Alhaji wurtina. Oh. Ayya, Alhaji am, barka Alhaji. Yawwa. Allah woona non, Alhaji. Mi jam na. Jam, Alhaji. Be comri. On yamɓe? Alhamdulillah. No comri kadi? Comri kam accata. On habdi Alhaji. Leddi Nasara ɗo wane sam mi nani wane sam on ummi daga Washington na on yotti ɗo. Ni wani ne. Haa ɗo min waɗi escale Éthiopie ɗo seɗɗa ɗo. Kanjum on somni am sama andi ɗo. Kay. Ha, bannin Allah. Mi anda nde kadi andi Alhaji, min kam min fu na hani min kam ko RCA ɗo ni wallahi mi heɓaani mi nasta avion ɗo ni nde woore ni Alhaji am. Waran be hakkilo. Ayya. Duniya kam a yi ɗo saare munyal on. Bannin. To yaake waɗi ni waɗan. Bannin, insha Allah. Min kam ɓe mbiyam Mali Sembe bo do'i haa salga. Oh, oh. Wallahi Alhaji mi yecci ma. Wato min kam mi anda noy. En juuli mangariba, o wi haa o yaha o hesnita nangarɗam. Oya o nasti ɓaawo suudu, ɓaawo suudu go bo a yi leggal ngal biiji on min waatata sera sera ni. Su, oya o do'i nder salga. Salga ɗo min juuli mangariba, esa, min juuli esa e siru. Haa ɓaawo mi wi kay, en yaha en yurna mo, en yurni. Alhaji mi wi ma ɓaawo saare ɗo, fattude ɗo pat ɗo hacca. Hacca. Min wala ko yewi kam. Yo, yewre may kam o andi kadi na on andi sungullaji may kadi, jotta kam minin kam na kacceenga on ɓilli amin haa fattude kam. Kay, salga kam. Salga may hacci masin. Hacci masin wallahi. Allah. Laara ko ɓaawo en ɗo kadi, ɓen ɗo en yarna mo ko gaari be maase bo. A yi ɗo on velata ndottijo. O, bannin waɗan. Amma na sey ɓe hakkila kadi, ɓe munya ni waɗa ko asaweere taw ni. Hay ɓe waata kasne ni ɓe heɓa ɓe yaada be may ni. To. Ay habdan. Amma min kam mi yahata, na sey ɓe laara Hama Gurɗo. Alhaji Elluɗo wato, Alhaji Elluɗo. Na sey Hama Gurɗo yaha. Kay, c'est nécessaire, c'est nécessaire. Hama Gurɗo on yahata, min kam mi fotaayi. To, wala ko ɗum. Jotta kam Hama Gurɗo an kam jamnule Lexus ɗo useni. To, dama. Mi waɗi no. A nettoya na, a yi keenya ɓukkoy ɗo, mi wi Hajja taata ɓe naata, ɓe yahi ɓe sammini biskit haa ton. Fakat, fakat. Il faut bien nettoyer la voiture là, s'il te plaît. Dama wala. Lexus ɓe vi. Oh. Na an hoore ma saati ba ko ngawji. Kay. Ɓe volwa haala nanata Lexus. Dama. Boɗeewa ɗo bo. Ɗum nanata to. Lexus ba. To, nane ɗo? Na'am, Alhaji. Woodi ko mi hiimi seɗɗa, mi yiɗi mi dawri ne. To. Ɗum ndottijo feere o huwi be ndottijo am duuɓi e duuɓi. Allah sarki. Ɓe huudi, mi laari bo o tampuɗo, o somi masin. Ayya. Wala ko o mari. Bon, a yi'i haa nder voyage ji am France, Belgique, en ɗo on aide beaucoup les vieux là-bas, surtout yimɓe je ɗo tampuɓe ɗo wala ko vallata ɓe ɗo. Ɓe ɗo valla ɓe, yimɓe marɓe ɗo ɗo valla ɓe masin. To kanjum on ndottijo ɗo, o mari amaana, o faɓɓi be ndottijo ɗo. A yi ndottijo maynama, wala ko heɓi waɗin mo ɗo. Banni. Mi yiɗi mi sooda saare mi hokka mo. O huudi be Alhaji bo na? O huudi be Alhaji, o huudi be Alhaji kam duuɓi 50. A yi jotta kam duuɓi waɗi, o somɗo, ɓukkoy bo ɗon. Mi yiɗi min soodina mo moota. To. Mi yaara mo hijju. Min laara ko un petit 50 millions ni ɗon. 50 millions. 50 millions kam na deydey vallan seɗɗa kam no va'i bo. Il fait le commerce, waɗira jaari be may. Million 50. 50 millions. C'est vrai que c'est petit, famɗi kam, amma na a yi vallinde kam, vallinde famɗataako. Fakat. Kanjum jotta hande goɗɗo ma ɗo, mi yiɗi mi sinkina ma, mi nana no a hiimi. On wi bo saare toye on hokkata mo? La maison à Haut Plateau, la saare à Haut Plateau ɗo ni. Saare Alhaji je mawnde ɗo? A yi ndottijo am, mi yi o mari amaana, yimɓe banni famɗi jotta. Ah! A yi sey mi dawrina ma, an on ɓuri am ɓadugo. Nana noy a hiimi, no a yi. Ah! Jotta kam on vi on hijjina mo, on hokka mo million 50. Saare be sungullaji goɗɗi fu pat on hokka mo. Bon, ça ne récompense pas toute sa loyauté, amma na a yi habdan. C'est vrai que duuɓi waɗi kam, amma vallitan masin, ɓukkoy ɗon, vallan lenyol bo. Ya! Fakat! Alhaji Ali, Alhaji Aliyu am, lallai, lallai yimɓe Allah ɗon. Sey ɗume? Jotta kam, noy on en waɗata, on yiɗi min sawra mon, min hokka? Na jotta kam, mi jaɓini ma on, heɓa min nana to a jaɓini am, to a ɗon yardi banni may waɗan ɗo min waɗa pasali may, en waɗa ɗereeji may tan en mo'a ndottijo may. En hokka mo na? To, jotta kam sawari am kam huwan na? Huwan, huwan. Na mi yewti ma, haa mi nani, na mi nana sawari ma may on. To. A yi'i ɗo na, Alhaji Aliyu? A yi'i an ɗo. Mi ɗon mandi sarai, yaake Allah yaafu ndottiijo ma. Haa ɓe danya ma ɗo, min on ɓe hoosi ɓe wi'a mi umma, yaake man mi ɗo laanya mota. Exactement. Yaake mota man ɗo Renault 12, ɓe ɗo R12 ɓe ewnata. Na. Min laanyi min dilli daga ɗo haa dokta Amerika. Ɓe danyi ma. Min on roondi ma banni ɗo, mi laari daga laarugo. Mi ummi pargal, mi warti, mi wari mi wi'i: Alhaji, albisir. Min heɓi ɓinngel barka. Ndaa wooɗugo, ndaa garol ɓinngel ɗo daneyel tal bana ma, Alhaji. Alhaji ɗo ko ummi saahugo am, sey nde Alhaji ɗo saahi am ngaari. Na. To. Alhaji haɓdi ma seeɗa. Alhaji boo nanani yam. Kala ko mi diidi boo Alhaji ɓe titta. Banni, na kanjum on mi wari mi siftini ma. Yawwa, ay kala haa ndotti'en hawti, biriiji wukata. Banni laaɓɗum. Nde ni a wari a sawrani yam on ɗo. Ɗo kana haala ni, be ni a yi'i haala jagorɗo be suka mum. Ila ay Alhaji kana mayna ma, Allah yaafu, hinnu ɗum, hokku aljanna. Aamiina, aamiina. Taw wona ɗum suka ma jotta kam. Banni. To ko mi yiɗi mi yecca ma, Alhaji, faamanam boɗɗum. To ni sawari on a emi, nyoɓɓu kooli ma boɗɗum. Na a yi'i yimɓe amin haa nder wuro ɗo na? Na. Nord ɗo katakap. Ko nanngi Adamawa, Nord, Extrême-Nord. Na. A ɗo faama boɗɗum na? Mi ɗo faama ni, mi ɗo nana. Min wallititta. Na yo, c'est justement cette mentalité, na kanjum ay ɗon mi yiɗi haa sanja, na tokkata banni. Kadi mi wi'i yo, to sanji no, da huunde feere waɗan no noy, haala sanjugo ka wurtu ka. Ko a yi'i ndotti'en ɗo acci ɗo, accu banni. Jotta karambaani Alhaji, a wi'a a hoosa saare mawnde ba nde ɗo ni, a hokka goɗɗo ɗo, a wi'i talaka, o wola, o tampi, o somi, o huuwdi be ndottiijo ma on. E ko waɗi on ndottiijo ma hokkaay mo to o goɗɗo goonga no? O, banni ɗo boo. To o goɗɗo goonga no? Fakat. Na Alhaji hokkan no mo? Alhaji hokkan mo laaɓɗum. To, a yiɗi saahu, minin haa min ɗo, haa a saaha goɗɗo a wallita ɗo, booro jowi. A'a, booro jowi, 5000 francs? To Alhaji, a hokki mo 50 millions, a hoosi booro million 50 a hokki mo ɗo. Jotta barki Allah, barki Annabiijo Allah, noy a tamma o waɗata? Balawal ma be maako haa dow korowal hannde kam. Ni. Warata o jooɗa ɗo. Ni na? Ii. Kanko warata haa babe am kadi. Ii. Ceede ma boo ɓe yaha ɓe siira ma. Aha. Onon on anndaa, a yaha a mawni haa leddi nasaara, a warti. A jooɗi jotta a wara a gaɓa junngo, a wi'a haa a saaha ɓe, ɓe mbadda ma pat. Njawdi ɗo, ndottiijo ma tefi be huunde ɗo, sokali on o tefi. Ndottiijo ɗo be sokali on o tefi njawdi ɗo, o mofti. Jotta an a heɓi gennderu maapinndi, o wari be pel, kanko o nokkan. To a wi'i a hokki mo 50 millions, goɗɗo feere a hokkan 50 millions, min haa yi'i yam haa ɗo ni ɗo, walaa irin kuugal ko min huuwanaay ndottiijo ma. Noy min boo a yoɓata ni? Jotta ka to a hokki seede man pat, an boo a warta talaka na? Minin haa min ɗo, taa waɗu banni. Siiri ɗo haa jotta timmaay, duuɓi gelle ko mo waɗi haa yaasi leddi ɗo pat ni. Onon on no jooɗi haa jotta on no siira yimɓe haa lesdi. Kanjum on woni semmbe amin. Jotta to a hoosi a hokki ɗum kuujeeji yottuɗi haaje, a hoosi ceede a hokki, a hokki saare, a hokki ɗume, wallaahi haa o warata o jooɗa haa leddi, o ɗo hoofna ma, o ɗo ɗowtana ma, ɗo timmi. Kanko fuu jotta ka balawal be balawal o jooɗata be ma. Ɓe ewna Alhaji Ali, kanko fuu ɓe ewna mo Alhaji. Wurtu kona man. A ɗo faama na? Ko a anndi a waɗata ka huunde gootel. Na. Tefu booro jowi. 5000. 5000. A hokka mo. A lora a tefa buhu ma, buhu butaali. A yi'i jotta kanjum on tan min nyaamata haa ɗo. Buhu butaali ɗo waɗina mo lebbi ɗiɗi ko gootel. A hokka mo. A heɓa turmiyol gootel. A hokka mo, yaha hokka debbo maako, yaha nyoota. A ɗo faama? Na. O siga. Timmi, a wurta kona maako, nde weeti fuu o wara o hoofna ma. Booro jowi, 5000. To a salli ni, a nastini hoore ma wahala. Bana mi yecci ma. Allah. Wallaahi. Ɓe wona yimɓe goonga sam. 50 millions, 50 millions, 50 millions. Ba jama. Booro jowi. Alors, noy a magaɗo? Noy a yahi a neeɓi be mota man banni ɗo, an ka ɗum laverie on a yahi na? Banni no woni kanko boo. To, accu ko a watta man, yahu haa nder saare, a yaha haa jangal Bijatu. A yaha a wi'a ɓe hokka ma ɗo turmi mi acci ɗo haa dow table haa ton. Yaw. A wi'a o hokka ma law law, a wara be man. Gootel. Turmi gootel, a wi'a hokke law law, a wara be man. Yawwa. Alhaji, ɗo on woni ko waɗata, amma a wara a wi'a yo a waɗina yimɓe, na yahata, tundu gootel waddata. Tan, en wurta haala. Hein? Tan, amma warta yo wonnde waɗa huunde feere, waɗa banni no. An a magaɗo, yo na waɗa. An ko ɗume ɓe neli ma, yahu waɗu, a hoota ton. Wato Alhaji. Kayya. Ko mi acci mo ɗo, huɓɓay ɓaawo maɓɓe. Devanture ɗo ma o ɗo jooɗi ngaasa tan. Onon man pat on fotan, on ɗo nyaama am seede meere tan. Huuwa, huuwataa. On ɗo wurna gendeji na waalde ko ɗo woni. Alhaji. To. Moy, min ɗon alaka tan na? Wallaahi mi mai gida ma haa saare ɗo. Wurtu mo. Da, kumpa mo jeyi. Yawwa, to. Yawwa. Na'i ma, na'i ma, na'i ma ndaa. Je suwa kam ɗo. Kanjum may ma. Hajja Kange, debbo Alhaji Nana Buuba, deydey. Ɗo kam waɗi. Alhaji yehi. Yahu a wi'a chauffeur adda jaggere baayi, o yaha magasin, o wurtina buhu butaali haa ton. Mi ɗo yerɓa Alhaji Luwa wara yaha bee maako. To, daama. Yahu yeccu mo law law. Mi place moota go fu, to en fu to. Yawwa. Mi ɗo wara en dilla. To, daama. Cofu moota may tan, mi ɗo wara. Yawwa. Walaa ko. Buhu gootel o wurtinta, je ɓuri famɗugo. O wurtina buhu butaali gootel. Je duuɓi 3 ɗo go. To. To, sawa. Jamanu haa fadde. Alhaji am, mi maana turmi may, to hakkiilo fu naa mi sanjan mi heɓa je booro ɗiɗi bee reeta ɗo hokka mo, naa mi heɓata. Waɗu munyal, useni, a ɓuri sembe turmi kam an boo, waɗu munyal. Alhaji, nema ɗo kam min heɓaani. Haɓdu banni an kam. To, wooɗi, walaa aybe. To, o darni moota may na? To. Moota may dari, yawwa, to. Jotta kam, ndaa jaggere baayi darni moota. To. Waati buhu maa a roondu haa ton. Butaali. Buhu butaali mi wiyata. To, moƴƴere a yi'i mi yewti. Ndaa ɗo may boo, jotta kam 5000 boo. To, ndaa ko. O, 5000. Yawwa. To, 5000 francs. Yawwa, to. A yi'i ɗo ɗo, mi yaha mi sanja 2000 mi hokka. Astaghfir, kay, kay. Mi faama, mi wi'a mi sanja booro booro. A anndi talaka'en ɓe ɓuri yiɗugo ɓe waɗana ɓe booro booro. To, banni. Booro booro on mi hawtata waɗa haa enveloppe. To, walaa ko ɗume. Ɗo kam ɓe yarana mo. Alhaji, ɗo kam moy min hokkata? To, naane maa moƴƴere ɗo a yi'i ɗo, aan on mi yiɗi no mi mo'ana, aan on a huwi bee baaba am faɓɓi. Sey min yarana mo na? A huwi bee baaba am faɓɓi, on non famri, an ɗo mi yi'a tampuɗo. Ko mi ummi mi tawi ma nder saare ɗo. Minin ɗo pat aan on haɓdi bee min haa min mawni. Oho. Donc mo'ere ɗo aan on mi yiɗi haa mi mo'ana, amma nde a yi'i o banni may ɗo bee muskila kam, a yiɗi ko ɗume, a yaha tawa jaggere baayi, on yaha saare haa maa, o jippina buhu butaali ɗo. A nani ko? To, 5000 boo a joga, kadi ndaa turmi a hokka debbo maa. Qalu inna. Aan on mi yiɗi no haa mi mo'a. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Amma nde a yi'i talaka fu talaka kam. Alhaji, min kam naa a wi'am talaka on ɓe hokkan no na? Kay, talaka kam pat naa fotan? Talaka pat fotan. Kadi Alhaji. Mi yiɗi no haa mi mo'a, a ɗon jooɗi bee ndottiijo. Ndottiijo boo wi'i ko ɗume, a wi'am taa mi salmina. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To, ndaa min kam, naa mi haɓdi deydey am. Alhaji, barka Allah, barka Annabiijo Allah. Jotta min on o hokkata 5000 bee turmi bee butaali? Aan on min moƴƴi ma. Alhaji, barka Allah, barka Annabiijo Allah, barka ya Rasulallahi. Min kam a yi'i mi haɓdi mi moƴƴi ma. A faɓɓuɗo, a tampuɗo, mi dawrani ma. Mi salina ma boo. Ndaa min kam mi hokki ma. Ama Sambo. Alhaji am. Moota ɗo ɗo dari na? Walla Alhaji, ndaa koppi fu ɗo nawa, kadi Alhaji am, saare bee huunde ɗo. Allah ɓeddu daama. Alhaji, barka Allah, barka Annabiijo Allah, Alhaji am. Alhaji, mi to, ay, Alhaji Aliyu, barka Allah, barka Annabiijo Allah, Alhaji am. Kadi Alhaji am, barka Allah, Alhaji am, aye Alhaji, 5000, Alhaji am. Kadi Alhaji, noy mi waɗata? Kadi ndaa masiibo. Kadi mi ɗo wiya yo kala mo waɗata, wasata ngaska nganyaandi, yaaja, taa lugga. Kadi jotta ndaa asi Alhaji mi ɗon mo'ata. Mi ummi mi wari mi fiyi o Alhaji. Hokka mi 5000, 5000. Pat jawdi ɗo ɓe hokkanno am, saare au Plateau ɗo ɓe hokkatanno. Ɓe hokkanno am ɗum saare au Plateau, jotta ni. Kadi 5000 ɗo ɗo waɗata ɗume, barka Allah, barka Allah, barka Allah? 5000 ni mi waɗa, jotta walaa mi nyaamata mi yarata. Ayo, estomac am. Ayo, Allah. Alhaji am, kayo. Ayo, nganyaandi. Ayo, nganyaandi. Kadi 5000 ni, barka Allah, barka Allah, barka Allah, Allah. 5000 ni, 5000. Kadi sina njalaku ɓe am, ɓe siya ɓe am, ɓe njalaku ɓe am, ɓe suni semteende. Kadi ni o wiya min 500 millions. O wiya min 50 millions o hokki yam. Jotta mi warta bana maako na? Kanjum on ɓikkoy ɗo a yetta, wallaahi o yehi o janngi lekkol haa Faransa o warti ɗo, o wari jotta o nyaamini yam neɗɗaaku. O, butaali, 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 butaali buhu gootel. Ndikka man nema ka naa mi ɓornan, nema ka naa mi ɓornan, nema ka naa mi ɓornan. Wallaahi mi hokkataa debbo may. 5000. Talakaaku. 5000. 50 millions. 50 millions. 50. Ke Alisang.